OK. E manmi ti deside pran en desizyon pour kit Sesel ki ti en pe drol sa letan la, akoz, ou konnen sa koalisyon ti'n fek ganny fer, pei ti pe move dan en bon direksyon si ou le, non? Wi. E ti annan konmsi nou ti pe get dan en bon fitir. Wi. E mon manman ti annan touzour en drol panse pour sa, en. En premonisyon. Alor, i dir non, li, wi, i dir, i krwar pa pour dir sa koalisyon la i en bon keksoz. E sa i ti dir menm avek Jim Mancham. Akoz ler mon paran ti pe kit Sesel, tou le de ti'n fek pran zot pansyon, mon manman ek mon papa. E ou konnen mon papa set en vre Seselwa, i pa ti oule vreman kit Sesel. I ti oule fini son lavi dan son pei. Me mon manman pa ti panse koumsa li. E i ti dir, Jim Mancham ti ofer li en job sa letan. Jim ti prezidan. I ti dir li, be, konnen, vin travay ek li State House, vin konman en governess pour son zanfan, sirtou pour Richard, pour son garson. OK. E manmi ti dir li, dir, Jim, ekout mwan, mon garson, i dir, mon konn ou byen, i dir, me sa, mon napa konfyans dan sa ki ou'n fer la avek sa koalisyon. E se keksoz ki nou tou nou ti war drol, akoz menm Gérard sa letan ti dan gouvernman. Wi, Gérard ti pe travay, en? Wi, wi, Gérard ti pe travay, e Gérard menm ti dir, manmi, be non, pei bon, prezan nou fer koalisyon, tou dimoun ansanm, nou ini, e pei pou avanse. E ankor, e mon manman ti dir ek Jim, i dir, sa koalisyon ki ou'n fer la, set en kolizyon sa, i pou vin en kolizyon. OK. E mon rapel, Jim ti pe, non, tantin, tou zafer pou bon, e manmi ti dir, non, non, i dir, akoz sa koalisyon ki ou'n fer, ou'n fer sa ek en serpan. Sa serpan, i pou vire, i pou mord ou en zour. OK. Alor, desizyon ti ganny fer, mon paran ti fer sa desizyon, e nou ti kit Sesel an Desanm. OK. E, ben, 6 mwan apre, sa kolizyon ki mon manman ti prevwar ti arive. Dakor, dakor. Sa i malere. E donk, apre sa, mon sipoze, letan koudeta in arive, e ou apre koudeta ki evantyelman Gérard in bezwen kit Sesel, konmsi, ki ou rapele ou? E, anfen, mon rapel ki ler koudeta ti arive, nou ti Sidafrik, mon ti lekol Sidafrik. E Gérard ti Lonn ler koudeta ti arive, i ti ansanm avek Jim Mancham Lonn. OK. E, wi, le zour apre koudeta, Gérard ti telefonn nou Sidafrik e i ti dir ki i degoute avek sa ki'n arive, tousala, e i pran en desizyon pour li ki i ti pou reste Langleter. Dakor. Me de, trwa zour apre, Gérard, nou ganny en telefonn call sorti kot Gérard, i dir, non, in sanz son lide, prezan, i pou tourn Sesel. E nou ti war sa en pe drol. Me set apre sa ki nou ti konnen ki Gérard ti pe tourn Sesel pour en purpose, konpran? Ti annan en rezon akoz i ti pe tourn Sesel. Eski... E sa rezon, en? Eski ou ti, ou'n enplike avek Gérard, dizon, kote Gérard konsernan MPR, Mouvman pour Larezistans, lopozisyon? Apre ki, wi, sertennman apre ki Gérard, ler Gérard ti sorti dan prizon Sesel, apre ki ti pas de fwa dan prizon, e ti ganny egzile, ti ganny pouse dan pei, konman bokou lezot dimoun ti vin Sidafrik, wi. Depi laz de 18 an, 19 an konmsa, ler Gérard ariv Sidafrik, la, Gérard ti, mon ti konnen pour dir Mouvman pour Larezistans prezan ti'n ganny formen. E mon ti vin en manm Mouvman pour Larezistans, pe travay ek Gérard an Afrik di Sid pour fer retourn lademokrasi o Sesel, wi. Wi. I annan de fwa ki dir, bon, Gérard in pran en mwayen konm vyolan, pour evantyelman sey ranvers gouvernman SPPF o pouvwar. Wi. Donk, eski ou kapab sitye sa? Mwan menm, dan mon analiz, bon, mon kapab dir ki ti annan en eta de drwa, parey nou dir, konm ti annan lalwa, Sesel, en pei demokratik a lendepandans, en gouvernman koalisyon. E apartir di moman kot en koudeta ti ganny fer, en koudeta ki definitivman al alankont konstitisyon, e en demars ilegal. Donk, sete kwa rezonnman, dizon, de kote Gérard, otan ki ou konnen, ki'n pous li pour kelkenn ki an aparans, kelkenn kanmenm, en onm de pe, kwa. Ki se sa ki'n pous li pour pran sa desizyon avek son lekip pour rod mersener pour sey tir Albert René o pouvwar? Letan, pour nou konpran sa desizyon ki Gérard in fer, nou bezwen konmans gete ki'n arive le 5 Zen 77 e apre, OK? Dakor. Premyerman, annou analiz le 5 Zen 77, Albert René i pran en desizyon pour fer en koudeta kont en gouvernman, parey ou dir, konstitisyonnel, en gouvernman elekte, en gouvernman koalisyon dan lekel li menm li, i ti premye minis, oke? Sa letan la, Sesel, nou ti annan multi-party democracy, dimoun ti kapab vot pour lekel parti ki zot oule, oke? Albert René i deside pour ranvers sa gouvernman, son prop gouvernman kot li premye minis, oke? I ranvers sa gouvernman par en koudeta. Apre ki ti fer sa koudeta, Albert ti napa okenn zistifikasyon pour fer sa koudeta. Ki zistifikasyon i annan pour li ranvers son prop gouvernman, en gouvernman eli? Alor, aparaman, enn bann lide, enn bann keksoz ki ti dir Albert, se ki li ti krwar ki Jim Mancham ti pou deklar son lekor President for Life. Oke? Albert ti krwar ki Jim pe panse dan son latet ki pe al deklar son lekor President for Life. Me ou konnen dan lalwa, ou pa kapab kondann en zonm oubyen nenport ki lo sa ki ou krwar en zonm pe panse oubyen dimoun. I pa en pwen legal, sa. Absoliman, absoliman. Alor, sa i en fo zistifikasyon. E menm en koudeta pa'n kapab ganny planifye zis de trwa zour avan. Mwan, dapre mon prop leksperyans personnel, an anviron 73, 74, mon ti ankor, mon ti seminer, sa lepok, peti seminer. E dan wikenn, Sanmdi, nou al rod lenz kot nou, oubyen nou anmenn nou lenz sal. E en zour, mon ti akonpanny enn bann koleg peti seminer, pour al osi rod son lenz prop kot son frer lo Kan Gard. E avek rekil, mon rapel a sa moman pour dir mon ti tann en konversasyon pe pase ant de dimoun ki par apre mon'n war zot dan portre, bann portre bann dimoun apre koudeta, kwa, zour koudeta menm, bann ki ti akote Albert René avek James Michel enkli. Donk, dapre parey mon pe dir, dan mon leksperyans personnel, sa bann lenformasyon, nou a kapab repet li avek tou son bann detay neseser devan en komisyon verite, rekonsilyasyon. Koudeta, otan ki mwan, mon krwar, mwan, in konmans ganny planifye depi dan 1974, 73. Wa, donk, sa definitivman, sa definitivman. E mwan, mon ava dir ou, pour dir mwan, ou konnen, fanm Albert René, Madanm Geva René, i mon marenn, i ti mon tantin, oke? E mon rapel, ler mon ti en zenn garson lekol, mon ti tanzantan al pas wikenn anler kot Albert René Sans Souci, akoz Glenny, David, tousala, i mon bann kouzen. Oke? E mwan, mon rapel ki ler mon ti al laba Sans Souci, ki Albert ti pe fer son gran sato laba Sans Souci. Ti annan souvan bann meeting ki ti arive, ou war Claude Vidot ti vini, Jacques Hodoul ti vini, Dokter Maxime Ferrari ti vini, Albert René, tou sa bann boug, parey ou dir, ki ti dan sa koudeta, ti tanzantan vin fer meeting anler kot Albert. Mwan, mon war sa ek mon de lizye. Alor, ou annan parfetman rezon ki sa plan sa koudeta, sa koudeta, i depi menm avan ki pei i vin endepandan, ti pe ganny planifye. Definitivman. Wa. Me pour retourn lo ou kestyon ankor, akoz ki Gérard in fer vin mersener. Alo? Wi, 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 mon la. Ya. Apre sa, ki nou war, se ki, premyerman, bon, sa zistifikasyon ki ganny fer, wi, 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 ki Jim pou deklar son lekor. Alor, ki sa arive apre sa, se ki, mon pa konnen si ou rapel sa, me ti annan serten group dimoun ki dir, oke, be si ou pa oule Jim Mancham, ou krwar pour dir Jim ti pe al fer sa, be nou, nou ava rekonstri Parti Demokratik, oke? E nou ava re-anmenn Parti Demokratik, nou ava refer li, e nou ava, annou retourn dan en sistenm multi-party. Alor, mon pa konnen si ou rapel ki Dan Payet, ansanm ek mon gran frer, mon frer ene, Owen Hoareau, tou sa, i fer en meeting Praslin. Oke? Wi, wi. Zot ti fer en meeting, kot zot ti demann pour rekonstitye Parti Demokratik e pour les parti, pour refer ankor multi-party Sesel, en, ekskli Jim Mancham, oke? Si sa se ti son leskiz. Ler sa bann zan ti fer sa meeting, repons Albert René se kwa? I pran zot, i fout zot dan prizon. Owen, mon frer, ti al dan prizon, ansanm ek Robert Frichot, ek Carlette Tall, ek Dan Payet, tou sa. Trwa mwan dan prizon, pa anmenn okenn sarz kont zot, apre i deport zot, fer zot kit pei. Premye fwa dan nou listwar, Seselwa i ganny egzile dan zot pei. Oke? Wi, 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 wi. Ler sa in fini, Albert i deklar one party state, li sel kandida, i vin prezidan, se pa ki kouyonnad. Oke? Apre sa, se la ki en group dimoun i konmanse form Mouvman pour Larezistans, MPR, i ganny formen, Sesel, dan Sesel. E dapre sa ki mon konpran, bon, Gérard ti zwe en leading role ladan, ansanm, mon krwar ki sa bann Gérard, Paul Chow, bann boug koumsa, i fer en underground movement pour fer Mouvman pour Larezistans Sesel. Mouvman pour Larezistans i konmans fer sorti bann papye, bann leaflet ki montre bann ekse, bann ekse ki gouvernman Sesel pe fer anba Albert René. Zot demann a return to multi-party democracy, zot demann laretour de la demokrasi, tou sa la. Ankor ki Albert i fer, i anmas plis ki en santenn dimoun, i fout dan prizon. Enkli Gérard, bann dimoun konman Gérard, Paul Chow, André Laporte, Vital Hoareau, en kantite dimoun, oke? Finalman, i gard 14 sa bann boug pandan 9 mwan dan prizon. E pa bliye, pour dir sa letan la osi, Albert ti fini, sa gouvernman ti pe touy dimoun. Se Konstab Jeannot ti ganny touye zour koudeta. Nou konnen Msye Son Chang-Him ti ganny asasinen devan kordgard. Apre sa, nou'n war Msye Hassan Ali ganny disparet, tou sa la. Pa bliye osi sa bann zafer koumsa. Bon, apre 9 mwan dan prizon, Amnesty International i met presyon lo Albert René akoz zot pe dir, we, ou annan prizonnyen koumsa, ou pa kapab sarz zot, ou bezwen larg zot. Pandan ki zot ti dan prizon ankor sa, sa bann boug ti ganny martirize. Gérard li menm li ti ganny bate par Major Marengo, i ti ganny met dan solitary confinement pandan 2 mwan dan sa 9 mwan ki'n pas dan prizon. Selman akoz i ti pe sey boost moral son bann dalon ki ti avek li. Tou le maten Gérard ti organiz lapriyer, i ti organiz en pe, konnen, fer en pe legzersis dan prizon pour gard moral. Akoz sa, zot ti pini li, zot ti met li dan solitary confinement pandan 2 mwan. E ler i ti dan sa solitary confinement, aswar, zot ti vin tir AK-47 otour son kaso pour fer li per. En? Tou sa la zot in fer. Wi, wi, be, bon, se finalman, sir, apre 9 mwan, se sir, Ralph, Gérard i ganny egzile, i bezwen al Sidafrik. Se sir ki, Gérard i vin Sidafrik. Se la ki ler i ariv Sidafrik, Gérard i imazinen, i dir, be bon, nou'n sey tou konman en peaceful way pour demande pour retourn lademokrasi dan nou pei, pour demann laretour multi-party democracy. Tou sa ki nou'n seye in a peaceful manner, Albert René, son repons se touzour i met dimoun dan prizon, i touye, i egzile, e pa bliye ki sa letan la osi, i ti'n anmenn bann mersener Tanzanyen, bann mersener Koreen di Nor, bann mersener Alzeryen, Kiben, tou sa la ti ganny plase Sesel. Wi. Albert i koz mersener. Me se li ki ti anmenn mersener premye fwa, premye fwa, absoliman, premye fwa, Ralph. Donk, Ralph, petet zis nou pran en pti poz, en minit ou de la, nou pas en pe lamizik. Se pour nou, nou menm, nou bezwen rod nou solda pour al lager ek li. E vwala zistifikasyon ki finalman ti ganny pouse ziska sa pwen. E nou ava rekonmans avek apre ki Gérard in ganny asasinen Lond, epi bann demars ki ou pe fer avek, konman, Elaborating all the time. So much things to say. Rumor about they got the rumor without humor. They don't know what they're doing, yeah. Wi, bonswar bann oditer. Isi se Radio Divan Sanzman, Seselwa in ler pour koze. E ozordi avek nou, nou annan Ralph Hoareau, pti frer Gérard Hoareau, ki ti alatet Mouvman pour Larezistans Seselwa apartir de Lond, apre ki ti'n ganny egzile, anprizonnen Sesel pandan plizyer mwa, in ganny menm, dapre ki Ralph rakont nou, in ganny menm bate dan prizon, e ki finalman zot ti egzil li Langleter, e en zour, dapre ki nou konpran, devan son laport, i ti ganny asasinen. Ralph, ou avek nou, ou tann nou byen la? Mon tann ou tre byen. Donk, zour ki Gérard ti ganny asasinen, se te ki dat sa? Se te 29 Novanm 85. Ok. Ok, wi, mon, anfen, sa letan la, mon ti manager dan labank Sidafrik, mon International Finance avek Barclays Bank. E malerezman pour mwan, lanmor Gérard, mon ti war sa lo soz, lo mon Reuters screen ki ti vin devan mwan, akoz konnen lo Reuters screen ou war nouvel, e mon ti war sa pe vini lo headlines ki Seychelles opposition leader shot dead in London. OK. E sa ti en sok terib pour mwan. Wi. E ler mon ti war sa, apre sa la, mon telefonn mon manman ek mon papa Durban, e mon pa ti kapab ganny zot akoz ler Gérard ti mor, mon manman ti bezwen anmenn li kot son dokter pour dir li sa nouvel, akoz manmi ti annan problenm leker. E zot ti per ki ler zot pou dir li sa, i pou ganny en seizure, keksoz. E se bon keksoz, zot ti anmenn li kot son sirizyen Durban pour dir li, se dokter ki ti dir li ki ou garson in ganny touye. Dakor. E la, imedyatman, zot ti bezwen donn li sedatives. Mon manman ti lo sedatives pandan 2, 3 zour koumsa, apre sa lasasina Gérard. Wi, wi. Non, me la, letan ou pe koze la, i vreman konm donn en frison, tann sa. E i donn en frison konman en Seselwa, realize konm ki degre bann Albert René avek son bann, konman apel, bann larme, eksetera la, ki degre zot in obou ale pour zot reste o pouvwar. E Seselwa an zeneral, sa bann keksoz pa'n ganny dir ouvertman. E la nou, se sa nou oule ki avek sa progranm ki nou pe fer, Radio Divan Sanzman, e osi menm John Denis avek son progranm ki'n fer Sesel YouTube channel, Annou Koze. De pli an pli Seselwa pe eksprim zot e sa bann lenformasyon pe sorti. Me eski i annan okenn, konm, par egzanp, Langleter, imazinen sa keksoz in arive Lond, Gérard i ganny asasinen. I'n bezwen ganny, i annan en lanket ki'n ganny fer? Wi, anfet, se lanket ki Scotland Yard in esey fer Langleter. Premyerman, ti annan kat zonm ki ti ganny arete Langleter akoz zot ti pe bug lakaz Gérard. OK, Albert René ti annan, dan lensten ki i ti pe, Seselwa ketfwa pa konn sa, me i ti pe kout zot ser, zis pour Albert ekout sa ki Gérard ti pe fer. I ti fer en bugging operation la, kot i ti pe pey kat dimoun en kantite larzan, en, pour ekout telefonn Gérard. Zot ti menm aste en lakaz, zot ti aste en lakaz obor lakaz Gérard. Sa se gouvernman Sesel ki'n aste sa lakaz. Zot ti aste sa lakaz zis pour kapab met monitoring equipment dan sa lakaz pour ekout sa ki Gérard, son telefonn, sa ki ti pe fer, tou sa la. E tou sa ti pe kout lepep Seselwa milye de liv sterling par mwan pour fer sa. OK? E ler sa kat zonm ti pas ankour, apre ki Gérard ti ganny asasinen, zot ti pas ankour, tou zafer, zot ti ganny sarze avek pour bug son lakaz, tou sa. Me sa ziz ki ti fer sa ka, i dir zot, i dir li dan son lopinyon, i dir, akoz zot ti ganny sarze avek sa perverting the course of public justice, an Angleter. OK. Me sa ziz ti dir zot, i dir, malerezman, i dir, mwan mon krwar pourdir zot laksyon ki zot in fer in direkteman kontribye a lasasina en zonm inosan dan nou pei, isi Langleter. I dir, me malerezman, lalwa pa donn mwan sa latitid, si ou le, pour mwan kapab santans zot ki mannyer mon ti a voudre santans zot. I dir, akoz la zot pa lo en charge murder, me zot lo en charge perverting the course of justice. Me zot laksyon in fer ariv en murder. I dir, si mon ti annan pouvwar pour fer li, mon ti ava fout zot tou dan prizon pour lavi. OK. Alor sa ki sa ziz in dir la, i pe dir pourdir sa laksyon par gouvernman Sesel in direkteman lead dan lanmor Gérard. Ki vedir ki i pe dir nou ki tou, par egzanp, zot dir an Angle, all fingers point to the government of Seychelles, dan sa lasasina. OK? E mwan, Scotland Yard, mon ti touzour an kontak avek Scotland Yard, akoz zot in zanmen vwar lekel ki'n fer sa. E en keksoz bizar ki en zour, enn sa bann zofisye Scotland Yard ti dir mwan, mon dir, me ki pe arive ek sa case? I dir mwan, Mr Hoarau, I'm very sorry, but we have reached a situation in this case. We have reached a point where we have a solid wall blocking us, and there's nothing else we can do about it. OK. E mon ti a voudre konnen ki sa solid wall ki anpes Scotland. Wi, wi. Be mon sipoze, bon, ou ki'n viv Sid Afrik, ou'n okouran sa dinamik ki ti annan Bishop Desmond Tutu alatet Komisyon Verite Rekonsilyasyon. E sa fer i annan plizyer lavwa, enkli mwan menm, ki pe dir, bon, pa ni menm bezwen fer bokou tapaz lo la, dan lesans ki i lozik limanite dan listwar, dapre ki nou'n war, ki swa Arzantin, Sid Afrik ou ayer, i ariv en lepok ki nou bezwen fer en prosesis verite pour ki bann keksoz i ganny met okler, ki bann leskiz apropriye i ganny demande, e ki bann lenformasyon i sorti pour bann dimoun kapab, en pep kapab avanse. Dan sa loptik, o nivo lafanmir, ki ou mazinen la kot nou'n arive dan listwar Sesel la? Ou konnen Tex, nou, nou fanmir, nou pa pe rod vanzans, akoz si nou ti oule vanzans, nou ti'n kapab fer li depi lontan. Nou pa pe rod vanzans pour lanmor Gérard, e nou pa pe rod okenn, si ou le, rekonpans pour lanmor Gérard, akoz nou pa oule sa ki dimoun i apel blood money, nou pa enterese ladan. Si en zour i annan en rekonpans pour donnen, les sa donn lasarite, keksoz koumsa, nou pa oule sa. Sel keksoz nou le konnen, se laverite. E ou annan rezon. Laverite i ava sorti si nou annan proper investigations. E la mon pa pe koz zis pour lafanmir Hoarau, me i annan lezot, Chang Him, lafanmir Chang Him, lafanmir Tall avek Hassan Ali, en, lafanmir Hatim, tou sa la. Me zot le konnen ki'n arive. Nou tou nou le konnen ki'n arive. Anfen, parey mon dir ou, avek nou lafanmir Hoarau, nou pa pe rod vanzans, nou pe rod senpleman laverite. Who pulled the trigger that day, 29th of November 1985, and who authorized this assassination? Se sa ki nou le konnen, nou. E sirtou mon krwar ki taler, par egzanp, nou'n tann dan sa temwanyaz ki Terry Payet in fer de lapar garson Davidson Chang Him, Harry, e son fiy, Harry i dir pourdir letan zot ti'n anmenn li konman en otaz, en zenn pti garson ti anmenn li konman otaz dan Coast Guard pour ki son papa i rann lekor, son papa i vin rod li, ki Albert René li menm in vin kestyonn Harry kote son papa i ete. Donk nou annan sa lenpresyon ki Albert René in vreman alatet, i konn byen bann lenformasyon. E la nou konnen i osi, i en bonnonm malad, dapre ki mon konpran, e ki nou ti a kontan, mon sipoze, ki i vin onnet avek lepep Seselwa e met keksoz okler. Ki ou mazinen? Absoliman, absoliman, wi, absoliman. Anfen, parey ou dir, mon war sa prosedir Sid Afrik ki ganny fer ek sa National Reconciliation Commission. Me se ti en keksoz, si ou le apel li sa National Reconciliation Commission, se ti en keksoz de bote pour war lafason in marse. E sa, gran remersiman pour en zonm konman Bishop Tutu ki'n fer sa arive. E ou war, dimoun in vin la, sa annan dimoun ki'n fer krim, zot vin la, zot in plere, zot in azenou devan zot viktim. Zot demann pardon, e zot viktim in pardonn zot. Ou konpran? Wi, wi. Ou war sa. E vreman, in eklersi bokou sa. In eklersi bokou pour eklersi sa, ou konnen, sa nwanrser ki ti annan lo Sid Afriken akoz sa. Ou konpran? Wi, wi. I'n zwe en gran rol sa. Parey mon pe dir, nou pa pe rode ki nou le met, se pa lekel dan prizon, nou le vanzans oubyen whatever. But let's just know the truth, annou konn laverite, se tou ki nou pe demande. Toutafe. Ralph, bon, nou'n koz en bon pe, e ki nou a fer, en lot fwa probableman nou ava anmenn ou, apre ki nou ava'n ganny en sans petet reekout bann lesanz ki nou'n fer ozordi, nou a war kote kekfwa nou kapab amelyore lo bann lenformasyon, akoz la pep Seselwa pe al dan en dinamik vreman enteresan e verite pou bezwen sorti. Verite pou bezwen sorti e rekonsilyasyon lanasyon osi pou bezwen ganny fer. Donk, nou, pour le moman, petet mon a dir ou mersi, amwen ki ou annan okenn mesaz an partikilye ki ou le pase. Eski ou annan okenn keksoz ou le azoute a sa moman si? A non, mon ti a voudre remersye bann dimoun parey zot, okontrer, ki zot bann dimoun tre, tre kouraze ki pe fer sa travay. E you are also heroes of the Seychelles. Wi, finalman, sak Seselwa, sak dimoun i en ero dan son lavi. E la kot nou arive, si nou le ki nou retrouv sa lespri linite nasyonal ki nou ti santi an 1976, menm si parey ou dir, i annan ki ti annan, parey Madanm Madanm Hoareau, ou manman, ti annan en serten konm premonisyon, kapab dir, akoz petet zot in war en pe deroulman ki pe pase. Ti annan kanmenm en meyer lespri linite ki nou annan konmela Sesel. Donk, nou konnen ki si nou fer en travay de fon, kot bann laverite i sorti, kot nou rekonnet bann erer, nou a kapab dir, be, apartir sa moman la, nou ava fer le neseser pour ki nou pa remet bann betiz ki nou'n fer dan lepase. Donk, Natirelman, wi. Wi, mon krwar ki... Me, Tex, sorry to cut you, me mon krwar ki, bon, mon optimis. Akoz ozordi Sesel, i annan bokou zenn Seselwa, tre edike, entelizan, motive, e mon krwar ki lefitir politik Sesel se dan lanmen nou bann zenn ki pe devlope prezan. E i annan bokou dan Sesel, deor Sesel, ki kapab vin kontribye pour fer sa sosyete ki nou pe rod, en sosyete ini. Absoliman. Nou kapab annan diver, koman ou dir sa, diferans politik. Me annou konpran kanmarad, annou pa ensilte kanmarad, olye pour krwar pour dir, ou get sa Parti Lepep konmela Sesel, be sa bann boug, sa bann boug, serten sa bann dimoun dan Parti Lepep, mon pa dir tou, me serten sa bann fanatik, zot annan en maladi. Zot annan en maladi konmkwa ki zot krwar ki tou keksoz nou bezwen remersye Parti Lepep. Me non, se pa koumsa. Nou bezwen respekte politik kanmarad, e se lafason ki nou a move forward koumsa, ou konpran? Toutafe, Ralph. Mon krwar ki le mo ki nou a retenir la e ki nou toutafe dakor avek ou, se ki nou annan en loptimis pour lavenir pour pep Seselwa, ler nou war lafason ki bann dimoun diferan zenerasyon pe enplik zot pour nou kapab amelyor sitiasyon Sesel. Donk, nou a remersye ou, nou remersye ou e ou lafanmir. Nou remersye ou ankor pour tou bann ekri ki zot pe fer, ki zot in kontinyen tenir memwar Gérard vivan pour bann ki pa ti okouran, e nou ava annan ankor lokazyon pour repas lo la a lavenir. Mersi bokou, Ralph. Anytime. Nou ava go off the air, mon ava kontinyen avek ou lo telefonn. Oule, pa en problenm. Oditer ki pe ekoute, zot in fek antann Msye Ralph Hoareau, frer defen Gérard Hoareau, ki ti a pe fer en pti entervansyon avek nou isi lo Radyo Divan Sanzman. E sa ti en interview tre, tre tousan, letan ou tande mannyer i pe rakont ou ki mannyer i ti aprann lanmor son frer Lonn, e ki mannyer sa gouvernman kriminel ki o pouvwar Sesel ziska ozordi, i zis pas zot letan touy nou bann frer e teroriz bann lezot ki pa krwar dan zot sistenm, ki pa siport zot. Mon bann frer ek ser, mon repet ankor en kou, ozordi Sesel nou annan en prezidan kriminel ki ape diriz nou pei, en gangster. James Michel in pran pei avek en AK47, e ozordi i ankor pe kontinyen rule avek en iron fist. La i fek vol en eleksyon ankor, e mon pa krwar sa zonm i deserve any respect from Seselwa at all. OK? Nou bezwen ekspoz li. E nou, nou louvraz isi se ekspoz li, ekspoz sa gouvernman kriminel toulezour, fer bann ki pa ankor konn sa zistwar, sirtou nou bann zenn zenerasyon ki pa konn bokou listwar Sesel, konn en pe. Parey taler nou'n antann Msye Tex Albert dir, Msye Michel in al vwar lepap. Mon demann mon lekor en kestyon, ki en boug parey Msye Michel i dir avek lepap ler i zwenn lepap? Ou konpran? In pas son letan zis teroriz sa pep, in pas son letan zis fer bann politik sal, tou keksoz mal dan liv Msye Michel in pratike. E ozordi nou vwar li. E Nicole, mon konnen ou kontan ler mon koze. Me Msye Michel, pa bezwen war li drol ki premye lepap ki i ti vwar ti bezwen demisyonnen. E bann letan, lepap pa demisyonnen. Be Msye Michel, konman i tous lanmen lepap, de trwa mwan apre, i met lepap dan en revey, nou vwar ki lepap i demisyonnen. Mon krwar Bondye pa kontan letan bann demon i tous son lepap. OK? E ozordi nou vwar ki Msye Michel i kontinyen. Mwan menm, mwan, mon ti pe sey fer en louvraz, zot in sey mwan. Ou konpran? Be selman mon pli malen ki zot, e Bondye in toultan dan mon kote. Mon ava les zot ekout en lot dimoun ki pe vin lo laliny pour koze, be antretan, DJ a roul en pti lanmizik touzour, e nou a kit zot entertain. Mersi. Zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport, zot ferm laport, zot ferm laport, Djadja, zot ferm laport. Vibe City Radio, Radio Divan Sanzman. Isi Brian, avek nou anliny nou annan Miss Sandra Hanks, ki Sesel, e ki pou donn nou en revi lo bann deroulman ki'n pase ozordi, spesifikman kote freedom of press Sesel. Hi Sandra, can you hear me? Hi, Brian. How are you doing? Hi, Sandra. Hi, Brian. Hi, how are you? I'm okay. How are you? Hi, I'm very well. Thank you for being with us today. I appreciate it. No problem. No problem. All right, Sandra. So now, Sandra, as you know, there's been some developments that interest me in Seychelles, and I figured that since you're there, and you're kind of familiar with the topic, I'll get your input on this. Basically, it's the issue with freedom of press or impartiality of public media in Seychelles. Now, from my point of view, is that we, compared to other democracies that exist, that we know of, we are behind as far as that goes. What is your impression? Definitely, definitely. I mean, it doesn't help at all that there's only one local television station and that it's government owned. Obviously, that doesn't help. It's supposed to be free and fair, impartial, and that's never been the case. And it's certainly not the case at this point. Radio, same thing, basically, even though, I mean, I used to work at Pure FM. I used to work at Paradise FM too, but at Pure FM, even there, as a commercial venture, the politics were tiptoed around very, very carefully. The one bright spot that I have noticed over the course of the last few weeks has been the print media, in that newspapers, especially Today newspaper, is actually printing news. Yes. Which is very refreshing. Yeah, they're not. There was a bit of an issue on the election night for the second round, where they apparently were told that they couldn't publish, or they needed to stop publishing the results as they were coming in, district by district, and it created so much heat on their Facebook page that they ended up saying, "Oh yeah, okay, we'll go back to doing it," and they did, which I thought was grand. Yes, I remember that they was on, and then they put out a small communique saying that they have been asked to stop doing that. Yes. Which again, in any other democracy, or any other democracy that we can aspire to be, never happens. Exactly. Exactly. I've had the impression that there's a certain segment of the population that's been quite surprised about how much more willing people are to actually say things. Yes, I kind of have got the impression of that too. In the last, I don't know, maybe it's me who hasn't been paying attention, but I figure in the last month or so, it seems that people is more willing to say things. No? Absolutely. I don't think that's your imagination at all. I think that's absolutely the case. I think social media has had quite a bit to do with it, and I also think that a lot of the powers that be weren't quite prepared, and they don't really understand social media. Yes. So I think that completely took people by storm. And quite frankly, if Today hadn't been publishing this stuff on their Facebook page, if they'd just been waiting until their next print version of the newspaper was going to come out, then that wouldn't have happened. It was social media that turned that around. Absolutely right. I believe that too. Now, the next question I wanted to touch on with you, Sandra, is I've received a lot of comments from people on Facebook saying, "Well, what do you think is the problem with SBC? Because can't they go on Facebook, the opposition, and say what they have to say? Why do they need SBC?" Not exactly the same, is it? I would just like you to touch on that a little bit, because I think people sometimes just don't get it. Yeah. No, obviously they don't get it, and I mean, especially with that kind of perspective, a television station is probably the most easily influential bit of hardware anybody has in their house. You know, I mean, the receiver for the television station. The fact that there is only one, the influence of that is huge. Everybody in Seychelles has a TV. Not everybody is on Facebook. Exact. So that makes a huge difference, a huge difference. And the fact is that propaganda via television is, and radio, of course, but television even more so, is such a classic old-style version of not democracy, the opposite of democracy. And I think that a lot of people that watch it know what they're watching is propaganda, and they just leave it. They pay no attention, or they just get annoyed. But there's still a segment of the population that is believing everything that's on TV. I remember my ex-husband's grandfather, when television first started coming into Seychelles, he thought everything he was watching on TV, he was in his 80s, and because TV was completely new, he thought everything that he saw was real, like Tarzan was real and James Bond was real and things like that. And I think there is still a segment of the population here that's unsophisticated enough that they still think that if it's on TV, it's real. Exactly, exactly. And what I find is something that SBC per se is playing on, is that like now, this week, they had the notion that, okay, the Minister of Finance comes on and he's gonna give the budget and explain his budget, and that's his right and his duty to do so, and that's it, which is absolutely right. However, The Jean-Paul Adam hour, yeah. Yes. However, the other part of the mandate that doesn't get fulfilled, I'm sure you would agree, is that nobody else gets a chance to rebut or to give their view, right? I don't actually know how that works on the SBC front at this point. I don't know, say, if an opposition person were to say, "Okay, here's our rebuttal to the budget, and we want however much airtime to show our rebuttal," if they would be turned down or not. I don't know. Okay. But should it not be SBC who tries to see if the opposition has a rebuttal? No? Well, yeah, in a perfect world, that would be the case. Yes, that would all count for checks and balances and fairness and so on and so forth. Expecting that to happen at this point in time, I think, is stretching it a bit, though. I agree with you. But I do think that it would be an interesting exercise if SBC were to be approached with, "Okay, we've got a half an hour program that we want 30 minutes to show, or an hour or whatever, or 30 minutes every Monday, Wednesday, and Friday, or whatever that is. That seems to be the case at the moment with the budget stuff. And we want equal time to rebut what we think is wrong and to propose what we think is right for the new budget. That is exactly the point I was trying to make. The equal time. Yeah, right. I think it would be a good exercise for them to do that, and I don't know whether or not they've tried. I have no idea actually what the machinations are that are going on behind the scenes. I don't know. I mean, obviously I know about the march that's happening on Thursday, but I don't know whether or not they've actually contacted SBC and demanded the time. Okay, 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 okay. Yeah, to be fair, we gotta at least say that we don't know if they have asked for the time and been refused, to be fair. Yes, exactly, exactly, exactly. All right, Sandra, like I explained earlier, I really appreciate your time. However, we're a bit rushed for time today because we have other people coming on. No problem, Brian. But I really appreciated your time, and It's my pleasure. Anytime. I look forward to speaking to you again at some point in the future. Again, we'll talk. Okay. I'm sure we will, Brian. Have a good night. Thank you very much. You too. Bye, Sandra. Thank you. Bye bye. E bann oditer ki ankor pe ekoute, parey zot konnen, parey ozordi nou topik ki lo la, nou pe koz lo nou bann frer ki'n ganny touye, ki'n disparet anba sistenm. E enn bann dimoun ki ti disparet Sesel, e ki parey zot konnen, personn pa'n zanmen konn son whereabouts, zanmen personn in deza konnen ki'n arive avek li, sete Msye Hassan Ali. E nou'n menm vwar ki gouvernman in acquire zot propriyete anba kot zot in fer mize SPUP. E la, apre en pti lanmizik, la nou pou annan son madanm Carlette ki pou vin koz en pe avek nou. E Msye Michel pa ti konnen sa pou arive. Me ozordi, sa dan li menm, ti en revolisyon. Zot pa ti konnen pou dir en zour nou pou annan en lavwa kot tou dimoun pou ekoute tou bann keksoz. Zot in toultan suppress lapres Sesel, laverite. Be ozordi, nou'n met en lanmen dan tou sa bann baryer, nou'n pet pet li. E mon a remersye Nicole e Brian Valentin, le de frer Valentin isi Québec, ki'n... E nou pou fer sa, e nou pou fer Seselwa konn laverite. E pou annan bokou plis dimoun ki pou ekout nou radyo. DJ, rock. Red light, stop right there where you are. Out of the frying pan into the fire, burning down the people's souls. My high anxiety is getting higher. It feels like I'm gonna blow. Yeah, gone is the breeze. It used to be so sweet. Poison is the wind that blows. Yeah, it can't be long. The military come with a knock, knock, knock on your door. All right, red light, stop right there where you are. This is a red light, stop right there where you are. Wi, bonswar, bann oditer. Bonswar, bann oditer. Alor la, avek nou, nou annan Madanm Carlette Tol, ki ti madanm Hassan Ali. Alo, Carlette? Alo? Alo? Alo. Wi, eski ou antann mwan byen? Mon antann ou byen, wi, tre byen, mersi. Wi. Donk, se sa. Mon rapel sa swar ki... Bon, nou annan en pti problenm teknik, nou pe aziste la. OK. OK. Bon, wi, sa swar ki Hassan Ali ti disparet, wi, sa i donn mwan en frison zis pour rapel sa. Mon ti'n al sinema avek mon girlfriend e mon boper, Théophane Adrienne, ou konn li. I ti pe drive taksi alepok, ti'n donn nou pasaz. E ler in vin rod nou, letan nou pe remonte, nou sorti sinema Olienne, e i rakont nou sa zafer pour dir loto Hassan, konmsi zis in war Hassan pa war li, en savat lo semen. Donk, premyerman, mon ava eksprim mon kondoleans, premye fwa ki mon pe koz ek ou, mon eksprim mon kondoleans. E mersi pour, konm, ou disponibilite pour koz ek nou. Nou le fer nou premye progranm sa lannen pour an memwar bann dimoun ki'n disparet, bann dimoun ki'n ganny asasinen. E dan mon memwar pour mwan, Hassan Ali, se ti dezyenm ki ti disparet apre Morgan. Donk, eski ou kapab sitye nou en pe kan sa in arive, dat petet, etsetera? Wi, wi, me premyerman, mon ava eksplike. Wi. Mon pa ti'n marye avek Hassan, mon ti zis son menazer, nou'n liv ansanm apepre pour 14 an avan ki i ganny kidnap, roughly. Dakor. Alor, sa zour sanmdi, le 13 Out 1977, i kit son lakaz laba La Louise kot nou ti reste, i ti pe al sers mon ser Saint-Louis. Wi. I kite ver apepre... Alo? Dan 6:30. Ankor byen kler. E apre, mon ganny apepre dan 15 minit koumsa, mon ganny en kol sorti kot mon ser Saint-Louis. Wi. I demann mwan, be Carlette, oli Hassan, in kite oubyen i pa pou vini? Mon dir li non, i pe vini, ti pe al sers li. Dir in sipoze ariv dan lakour by now. I dir mwan, be i pa ankor arive. Mon dir, be i bezwen la par la. Be i dir mwan, OK, i ganny taksi, i dir mwan i pe desann anvil akoz i ti prese. Be ler in ganny en chance, in ganny en taksi, in desann. La prezan, i war loto Hassan dan lot kontour, par anba kot lakaz manmi Saint-Louis, i park e son laport loto i ouver. Prezan, i dir mwan, i sorti dan sa taksi, ler i ale, i get dan sa loto, i pa war Hassan. La prezan, i retourn kot manmi, i retelefonn mwan, i dir ek mwan koumsa pour dir loto i la, be napa personn ladan, son savat en kote i deor loto, me laport i gran ouver. Mon dir, ay, ay, ay. La prezan la ki zot konmans fer demars, anvoy en loto sers mwan dan lakour La Louise, avek mon trwa garson, nou antre dan loto, la nou ale, sey pas partou kot loto, reelman napa, nou pa war personn. La prezan, zot anmenn mwan dan lakour, mon ti'n telman very, very sad about it. Anmenn mwan dan lakour, la prezan, enn mon dalon, ler mon ariv dan lakour, i telefonn mwan. I dir ek mwan, Carlette, ou annan telefonn ek ou? Mon dir li, non, mon napa. I dir mwan, be vit, vin kot mwan. Akoz i ti zis en matter of sot dan semen, al antre dan kot son lakour. Mon ale, i dir ek mwan, la mon telefonn, i dir mwan, la mon donn ou en nimero direkteman pour Albert René. Koz ek li. I donn mwan sa nimero, konman mon dial, i pran, Albert René, i pran sa nimero, i pran mon telefonn, prezan mon demann li, mon dir ek li koumsa, mon dir li, ou kapab dir mwan ki'n arive avek Hassan? Parski in sorti dan lakour, i byen dan son loto, la loto i vid, li pa la. La i dir mwan, a, mwan osi mon fek tande, alor la mon Minis Berlouis pe aranz bann zafer larme pour al rod li, alor osito ki nou'n war li, nou ava fer ou konnen. Mon dir li, napa okenn zafer pour war li, parski ou byen konnen ki ou'n fer avek li. Apre nek mon met telefonn ater, mon koupe. Be nou pa'n war li, nou'n rode, i annan en garson i anmenn mwan, nou fer letour Mahé dan sa swar. Mon desann lo tou sa bann beaches ki annan lo Mahé. Mon ale, mon dir nou pou bezwen war li, petet son lekor, zot in touy li, parski ou konnen zot touy dimoun kan zot pran dimoun, zot touye, zot labitid. Mon ale rode lo tou sa bann beaches ki annan lo Mahé, nou pa'n war Hassan ditou, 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 ziska ozordi. E pli ler mwan mon koze, mon rode pour ki, konmsi akoz kot i ete and so on and so forth, in ganny en laenn ek mwan, par sa laenn, in anprizonn mwan de fwa. A wi. Ou konpran? De fwa ou'n ganny anprizonnen. Mon ganny de fwa, wi. Pandan 2 an, in anprizonn mwan de fwa, 3 mwan, 3 mwan. La premye fwa mon al dan prizon, dokter i demann li, akoz mon ti'n ganny en nervous breakdown dan prizon. I demann li pour les mon marmay vin war mwan. I ti refize. A wi. Dokter i dir li, i dir ou pou bezwen les li akoz i very down, ou pou bezwen les li war son piti. La apre lo dernyen moman ki i ti'n o bout, les mwan war mon trwa piti. Eski zanmen ou ti ganny en sarz? Eski zot ti sarz ou pour kek keksoz? Pardon? Eski zot ti sarz ou, eski zot ti met en sarz lo ou kelkonk? Non, bann papye parey ti pe donn tou dimoun, zis pour sekirite or something like that, sekirite Sesel and so on and so forth. Ti napa, apre zot ti dir pour dir zot pe sarz nou pour traitor. First time ki ler nou ti antre. Be alor nou'n sanze pour nou al anba dan court. Zanmen loto'n vin sers nou, prezan mwan menm, mwan mon demande, be kwa? Pa pou anmenn nou ankour, akoz bi anmenn nou ankour si ou'n sarz nou konman traitor. Be case zanmen in al in court, zanmen in anmenn nou ankour. Ti zis at his pleasure. Mon krwar i kontan ler i fer dimoun soufer. Wi, be traitor prensipal, se li menm Albert René, kwa. Li menm, li Albert René, wi. Wi, zis rezon. Li Albert René ki'n vin traitor pour son pep, li'n vol pei. Hassan pa ti'n vol okenn pei, ou konpran mwan? Wi. I ti toultan annan rankin ek Hassan, mon pa konnen akoz. Wi. E la, ozordi, kot nou'n arive la dan sa bann devlopman ki nou war o nivo lapolitik Sesel, konm, se kwa ou lespwar ki ou annan? Konm pour lavenir, konsernan bann dispari, bann ki'n ganny asasinen, pour pep Seselwa, se kwa ou lespwar ki ou annan? A, mwan, mon lespwar, mon viv dan hope. Mon priye bokou ki nou pou konnen, e mon bezwen konnen, nou tou nou bezwen konnen ki'n arive avek nou bann dimoun ki'n ganny disparet. Nou bezwen met en closure, ou war? Absoliman. Nou bezwen met sa closure, san nou pa kapab mor anpe. Nou bezwen mor anpe. Wi, wi. Mon krwar se sa, se le mo parey ou pe dir, se lespwar. Taler nou'n koz avek pti frer Gérard Hoareau, ki'n termin son entervansyon avek nou, avek le optimis, konman i dir, optimis. E la ou pe dir nou, ou annan sa lespwar. Mon krwar ki i vreman formidab ki kot nou'n arive ozordi, apre ki nou kapab dir nou'n ganny terorize avek lafreyer Sesel, avek sa bann disparisyon, sa bann asasina, avek militarizasyon Sesel, larme, milisya, etsetera, ki ozordi nou santi ki Seselwa pe kapab eksprim son lekor, ki nou kapab servi bann mwayen teknolozik ki pe donn nou, e ki Sesel, parey ayer dan lemonn, nou pe antre dan en lepok transparans, kot laverite i bezwen sorti. Akoz nou bezwen laverite pour nou kapab, nou kapab dir, geri endividyelman, ki nou kapab geri konman en nasyon, e kapab avanse. Definitely. Wi. Eski ou annan okenn mo de lafen ki ou ti a oule pase avek nou, avek bann oditer? Mwan, wi, a se moman sa ki mwan, mon byen kontan, en pti par dan mon lavi ki'n arive avan mon desede, se mon felisit sa Lalyans Seselwa ki'n ouver, e akoz mon annan krwayans ek sa gran belief ki zot pou kapab sov nou dan sa salte ki nou ete. Wi. Eski konsernan sa leskelet la, ki zot in war Beau Vallon Bel Ombre laba, eski ou annan okenn kontak lo la, ou konm zot in seye? Non, non, mon pa'n ganny okenn kontak lo la, mwan. Akoz mon pa konnen, akoz mon believe ki sa i pa kapab li. Akoz mwan, mon krwar zot in fer li en martir move kalite. Mon pa konnen, mwan menm konmsi toultan delusion in a way, letan ou a pe esey imazinen kisisa ki'n kapab fer, ki'n kapab arive avek li. Ou konpran mwan? Wi, wi. Ben, nou ava, parey ou dir, nou tou, mon sipoze nou ansanm o nivo lapriyer pour ki keksoz i ava amelyore, ki nou ava annan lespwar, ki nou ava, konman ou kapab dir sa, ki lepep Seselwa i a kapab avanse dan laverite, e nou ava espere ki avan Albert René i mor, ki son konsyans i ava pik li, pour li kapab vin met en pe lord dan sa dezord ki'n fer, an dizan laverite, de soz ki merit ganny dir, e nou a kapab fer en serten lape. Wi, I hope so. Ok. It's about time. Wi, wi. Ben wi, kelkenn i fer mwan remarke, petet, mon pa konnen si ou'n fer okenn tes DNA pour Hassan, oubyen si ou okouran si i annan okenn tes DNA, ti a bon ki annan, konman mon kapab dir sa, parski si zanmen pour trouv kek laprev kelkonk, petet fodre konpare avek DNA, mon pa konnen si ou'n fer okenn demars dan sa sans. Non, mon pa'n fer okenn demars, me si en zour i arive, avek lagras de Dye, i annan son zanfan la, ou konpran, mon annan trwa garson, apre i annan lezot zanfan avek son madanm marye, ou vwar? Wi, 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 wi. I ava ganny DNA byen fasilman. Dakor, dakor. Ben, mersi bokou pour pran kontak avek nou, pour ou kapab eksprim ou, mon byen apresye. Parey mon pe dir ou, mwan menm, sa zour swar, mon rapel byen sa zour swar, e ki mannyer, menm ziska ozordi, i donn en frison pour mazinen. Mersi bokou, Madanm Toll. A la prosenn. Ok. Mersi bokou. Ok, e bonswar. Bonn ane. Bye bye. Bye bye. Bonn ane tou. Mon pou sov mon pei, o Sesel mon pti paradi, kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pour ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pour mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser Seselwa ini, lanmour pour Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, Pou Sesel pei mon cheri, napa letan pou rankinen. Devan nou i nou desten, e kel regar fikse lo nou demen. Anba nou paviyon nou tans nou semen. Mersi Bondye pou ou proteksyon, beni nou avek ou sazes. Protez nou kont tou vyolasyon, en devwar sakre pou nou lazenes. Mon frer ek ser, Sesel va ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pou Sesel pei mon cheri. Mon Kousov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi. Kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Nepli letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser, Sesel va ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pou Sesel pei mon cheri. Mon frer ek ser, Sesel va ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi mon pei, pou Sesel pei mon cheri. Mon Kousov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Mon Kousov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Mon Kousov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Li knockout, li knockout son lekor. Li knockout, li knockout son lekor. Tou Seselwa bezwen tonm dakor. Hey, sote manmay, akoz sa bato pe koule. Bato pe koule manmay, sa bato pe koule. Plis lafors an nou, roul sa roz. Roul sa roz manmay, roul sa gro roz. Sote manmay, akoz sa bato pe koule. Bato pe koule manmay, sa bato pe koule. Plis lafors an nou, roul sa roz. Roul sa roz, Seselwa, roul sa gro roz. Woy, tou fason, paske mon kart didantite, vennsenk, trant mil pe peye. Fini perdi, zot in fini bite. Sa vedir depi lontan zot ti kapab peye. Ti krwar li Golyat pou vin knockout David. Fini fatige, pa pe dormi bann vin. Bann oditer, bonswar ankor enn fwa. E parey zot pe ekoute, mon krwar ki nou pti progranm i ava enteres zot. Nou pe koz ek enn de bann viktim sa sosyete. E la lo laliny avek mwan, mon annan Didier Confait ki ti gran zanmi Alton Ah-Time e Simon Desnousse. E ozordi Didier pou rakont nou en pe sa sitiyasyon kot son zanmi ti perdi lavi, ganny asasinen e li menm li bezwen kit pei, ale egzile. Didier, ou antann mwan? Wi, mon antann ou byen kler, John, bonswar. Alo? Wi, John, mon antann ou byen kler, bonswar. Bonzour, bonswar Didier, byenveni dan nou progranm. Didier, parey nou ti pe koze pli boner, Alton Ah-Time e Simon Desnousse ki de viktim sa gouvernman kriminel ki o pouvwar Sesel ozordi. Ti ou de bon zanmi. Eski ou ka rakont mwan en pe lo ou sitiyasyon, letan ou bann zanmi ti disparet, ki ti arive? Rakont mwan en pe. Wi, mon ava rakont ou lo Alton avan. Alton, malgre i ti disparet apre ki Simon ti ganny touye, be selman mon ava rakont ou lo Alton la. OK. Le 14 Septanm 1983, mon ti pe koze granmaten, akoz avan konmans travay nou al dan laboutik kot Moussa Auto Parts, nou asize, konman dir manmay, nou donn kouyon en kou. OK. Be wi, nou koz koze. Prezan mon trouv Simon, frer Alton, i vini. I vini avek en gran vites, son figir sanz kouler, i dir mwan, Didier, vini, mon bezwen dir ou keksoz. Mon ale, mon al deor, i dir ek mwan koumsa, Alton in ale, zot in pran li. Mon dir ou la? I dir mwan wi, depi yer swar zot in pran Alton. Pa konnen ki'n arive ek li, nou pa trouv li ankor. Nou trouv zis son loto Beau Vallon kot Coral Strand. Me Alton in disparet. Prezan mon pa al travay sa zour, mon pran loto ek Simon nou ale, nou al Beau Vallon kot son manman. Detrwa nou bann zanmi ti la deza, nou pe asiz pe koz ek son manman, nou pe fer rezon, pe demande ki'n arive, konmsi nou tou nou emiye, konmsi pa konnen ki pou dir, nou'n soke. Be prezan la son manman i rakont mwan, i dir mwan Alton ti sorti, ti ale sa zour swar, i ti dir koumsa i pe al aste sigaret. Be in pran loto, in ale, in al Coral Strand. Be selman par mannyer ki nou'n konpran apre, ti annan en garson i apel Savinien Estro ti'n telefonn Alton, ti'n dir li koumsa vini, i annan en pti biznes pour zot fer zot de. OK. Mon krwar en pti biznes pour aste en pti git marijuana, dapre mon konpran. Prezan Alton ti'n desann, ti'n al zwenn Savinien Estro, prezan in asiz lo bar Coral Strand, zot ti pe pran en labyer. Prezan Savinien dir ek li koumsa i annan en dimoun deor ki le trouv li. Dapre ki mwan mon konpran, ler Alton i al deor, Bernard d'Offay i dir ek li koumsa vini, i annan en deal pour nou deal lo la. Bernard d'Offay i pran Alton, i al avek dan son loto. Prezan Alton in kit son loto la Coral Strand, in pran son lakle loto, in kit la lo bar Coral Strand, i dir ek sa bann fiy koumsa taler i ava vini, kit son loto, kit son lakle la. Be la letan Bernard d'Offay in pran li, in al avek en kou Bel Ombre laba, zanmen Alton in retournen. De zour apre son bann frer ti pran son loto, ti ale, ti al pran lakle, ti al pran son loto, ti retourn kot li avek. Depi sa zour nou pa'n trouv Alton ditou, malgre nou'n rode partou. Son manman ti fer en campaign li menm, pov madanm, i ti dir nou koumsa ki i kapab fer. Prezan nou dir ek li koumsa be ou'n sey telefonn Prezidan, i dir initil, se Prezidan pa le koz ek li. Sel dimoun ki ti pe ed Madanm Ah-Time dan sa lepok ti Bishop Felix Paul. Toulezour i ti al laba, Bishop Felix Paul i donn li konsey ki pou fer, konsol li, fer lapriyer ansanm. Prezan Madanm Ah-Time ti'n fer en espes campaign ki i ti'n fer en t-shirt, toulezour i vini debout devan, anba Victoria House, i mete sa t-shirt lo la, i mete "Where is my son Alton? Please, God help me." Annan de ler nou osi nou ale nou debout obor li, be ti annan en kantite spy sa lepok pe pase partou dan loto, pe tyek nou, konmsi, akoz sa lepok nou ti dan Mouvman pour Larezistans. Zot ti le konnen lekel nou. Bon, ou konnen John, akoz malgre nou ti dan Mouvman pour Larezistans, zot ti annan en doutans pour dir nou ladan. Be selman zot pa ti konnen egzakteman lekel nou. Be alor letan zot fer en keksoz koumsa, zot touy enn nou bann koleg, ouswa zot fer enn nou bann koleg disparet. Prezan ler nou asosye ansanm, nou groupe konmsi pour nou fer en pti keksoz, konmsi par egzanp ale, al temwanyaz avek manman Alton. Prezan zot pase pour zot gete, tir portre lekel nou, konmsi, ou konpran? Be manman Alton ti met sa triko pour apepre de mwan koumsa. I ti marse anba Victoria House, i ti met sa triko. Ziska apre dernyen kou, Bishop Paul i dir ek li koumsa, i plito, pli vomye ki ou al an egzil, ale, al reste en pe letan Langleter. Prezan Madanm Ah-Time ti pran detrwa son bann zanfan, mon krwar i ti kit zis apepre, mon krwar i ti kit zis trwa zot deryer, ti kit zis Joseph, David, avek, mon krwar, Simon menm ki pa ti vini. Tou lezot ti vin Langleter, zot in reste Langleter en pake letan, krwar i annan en bann i ankor isi Langleter. Apre Madanm Ah-Time, bokou letan pli tar, son lasante pa ti tro tro byen, i ti retourn Mahe, e in mor koumsa menm. E zanmen, zanmen, zanmen zot in dir li ki'n arive avek son garson. In mor koumsa menm, in mor lizye ouver, san konnen kote son garson in ale, ziska ozordi. Ok, be Didier, kekfwa bann dimoun ki pe ekoute pa ti tro, well, sirtou bann zenn manrmay pa konn Alton Ah-Time, obviously. Be Alton, ki ti son rol dan politik Sesel, e petet en lot fason demann ou lakestyon, akoz ou krwar zot in touy li? Pour konmanse, nou ti travay ansanm, nou de Alton, la i ti annan apepre 18 an mon sipoze, mwan mon ti'n fek sorti Lostrali, mon ti'n fer en pe letan Lostrali, nou ti desann, nou ti travay lor ansanm, fer lorfev ansanm. Alton ti travay ek mwan, apre i ti kite travay ek mwan parski son papa ti'n ouver son laboutik Curio Shop laba Belonie. Ti al travay, son papa, i annan 12 zot frer ek ser zot. Son papa ti al fer zot laboutik Curio laba Belonie, ti al travay ek zot. Me malgre sa nou ti frekant Honeypot, Alton toultan ti sorti Belonie, ti desann Honeypot, nou ti koze ansanm, zwe dart, zwe biyar, well, biyar nou ti al zwe Barrel anba, nou ti zwe dart, nou zwe bingo, zwe table football, asize pran en pti drink, koze toulezour. Me ler Gérard zot de Paul ti'n fer Mouvman pour la Rezistans Sesel, natirelman nou ti trouv li natirel pour nou kapab asosye nou avek Mouvman pour la Rezistans e distribye bann papye isi laba, parski nou ti kont sa ki pe arive Sesel, nou ti krwar poudir fodre nou fer en keksoz, nou ti santi dan nou leker poudir fodre nou fer en keksoz pour nou pei, nou pa kapab zis asize, les nou pei tonm dan dekadans koumsa. Prezan, nou ti senm bann papye isi laba, nou ti ganny bann kaset sorti Langleter, nou ti senmen, e sa bann mouvman ki Alton ti fer, ki zot ti konnen poudir ti fer, ti annan en loto spy, bann lapolis spy, loto 1122, mon pa konnen si ou rapel, sa i ti swiv nou partou deryer tou lazournen. Be apre la, letan Simon ti mor, Simon ti mor 82 li, ler Simon ti mor, nou tou nou ti sorti parski nou ti nepli frekant Honeypot, mwan mon ti al reste Turtle Bay, Alton ti mont laba Beau Vallon kot li, nou ti dispers en pti gin, selman nou ti ankor zwenn. I annan en zour, en zour bomaten, mon pe dormi Turtle Bay, apepre 4er bomaten, mon tann en loto vini, i ouver laport pre kot mon pe dormi. Mon sote, prezan letan mon get par lafnet, mon trouv Alton ek son manman. Alton i vin dir ek mwan koumsa, "Mon vin dir ou bonzour, mon pe ale, mon ganny en sans mon al Itali." Itali? Mon dir, "Be Alton, mon pa ti tann zanmen ou, Itali avek Alton napa okenn koneksyon." Mon dir, "Ki pe al fer Itali?" I dir, "Wi, mon konn dimoun laba, mon annan en sans mon ale, al reste Itali." Mon dir, "Ok." Mon pa'n pans plis ki sa, mon dir bonzour, nou ale. Be de semenn apre, Alton i retourn Mahe. Prezan, dapre ki mwan mon konpran, Alton pa ti'n al Itali, i ti'n al Reinyon, i ti zwenn Gérard Hoarau laba. E la zot ti fer enn de bann plan konmsi ki bann roulman ki zot pou fer pour Mouvman pour la Rezistans. Apre i ti retourn Sesel. Be la menm ler ki lotorite ti'n konnen poudir Alton ti zwenn Gérard Reinyon, e la menm ler zot ti konmans swiv li partou ziska ler zot ti atak li, zot ti fer li disparet, ziska ozordi nou pa'n konnen ki'n arive ek li. Ok, Didier, parey taler, nou letan pa tro permet nou pa al tro bokou plis letan. E parey taler mon ti fer en pti entervansyon o konmansman, mon ti pe dir, mon dir Albert René konmela son loto i mars dousman, i blok tou trafik. Wi, mon ti tande, a wi. Ou ti tande? Eski ou krwar i annan sans ki mon pe dir, poudir tou sa bann boug, Alton petet pe asize devan lo masin menm li, ou konpran? Son jeep ki lour, tro bokou bann boug ki'n touye. War mwan, Albert René, mwan mon pou dir li ki'n touy sa bann dimoun, ok? In peye. Sa bann nanm in vin pli nou Wi, wi, wi. Akoz tou dimoun ki opoz zot, zot oule touy ou. Ziska la, konmela, Msye Michel osi ankor anvi touy dimoun li osi antour li. Ou konpran? Mon pa konpran ki mannyer nou pou kapab tir zot o pouvwar. Me selman i ava annan en fason en zour, mon mazinen, Didier. Be Simon, ou konn en pe, Simon Desnousse, ou konn en pe ki ti ariv li kekfwa, roughly? Simon Desnousse, mon konn en pe ki ti arive, be selman la pour le moman, nou ava koz lo la en lot zour, si ou pa mind, parski mon garson pa tro tro byen. Ok. Be Didier, nou remersye ou pour letan, nou ava keep in touch, apre en lot zour ou ava partisipe ankor en kou avek nou. Mersi bokou. Napa problenm, mon byen kontan mon koz ek zot. Fer salam tou mon bann koleg, mon bann frer Valentin, espesyalman mon zanmi Tex. Wi, Tex i fek sorti deor studio la, e mon a fer li salam pour ou. Ok, mersi Didier. Thank you very much. Orevwar, take care. Ok. Bye. We refuse to be what you wanted us to be. We are what we are. That's the way it's going to be. If you don't know, you can't educate us for no equal opportunity. Talking about my freedom, people freedom and liberty. Look out now, they're sucking the blood of the sufferers. Yeah. Tell the children the truth. Tell the children the truth. Tell the children the truth right now. Come on and tell the children the truth. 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 Come on and, and tell, tell the children the truth. 'Cause, 'cause we've been trodden on your wine press much too long. Rebel, rebel now. And we've been taken for granted much too long. Rebel, rebel. Try it on a one way. Back to rebellion. We've been trying under one way much too long. Yeah. Hello? Hello, Kennedy? Hello? Hello? Wi, te Kennedy, ou tann nou byen? Hello? Wi, ou tann nou? Hello? Hello? Ya, ou pa tann nou? Ou pa tande? La? Hello? Hello? Wi, alor, Kennedy, eski ou tann nou la? Hello? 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 Determinen pour mwan travay. Depi kreasyon in egziste, en merit ki'n ganny ekri dan lavi. Pou de nou debrouye lo sa later, vole pa bon. Pri lavi pe monte zour an zour, zis larivyer ki desann. Kan menm i dir nou tou nou bezwen ale, pou de tonbe leve, pou nou ganny sa dipen. Wi, donk, bonswar, bann oditer. Nou ti pe konekte kelken. E nou ganny en pti problenm teknik. Nou pou refer sa koneksyon e nou ava remet li online. OK, donc merci pour votre patience. Tou nou merit fyer ler nou pe dir nou la fyer. Travayer nou ki sa lakle, nou plis ki merite. Dir nou kan zot pou trouve, ki saler ilimite. Travayer, wi, nou merite, nou pou kontinyen rode. En zour zot a bezwen tande ki nou a pe demande. Nou bann travayer, oh yeah. Nou bann travayer, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Pou bon lavi monn li te pou arive, vin en bon zouvriye. E kan lafen di mwan i arive, zot mon la te pa konnen kot pou mete. Wi, bon, alor la, ser oditer, nou annan avek nou Kennedy Jolicoeur. Alo, Kennedy, ou avek nou? Yes, mon la, Tex. OK, mersi Kennedy pour partisipasyon. Donk, dernyerman la, nou'n tre enpresyonnen, sirtou nou'n war ou papa, Msye Jolicoeur, ki, parey mon ti pe dir lot zour, mwan menm mon'n war li letan mon ti ankor lekol, partisipe dan Lasanble Lezislatif ki ti fer sa lepok Kolez, li ti enn bann sekirite. E lot zour, Desanm, in tre enpresyonnan war li pe partisipe dan political broadcast pour Linyon Sanzman, pe vreman apiye pour ki en sanzman i arive Sesel. Ou menm, ki ou mazinen lo sa pozisyon ki ou papa in pran? Well, mon tre dakor avek li, i tre aktif pour aktyelman kontribye pour anmenn sanzman dan pei, akoz i vreman aktif dan son aktivite ki i pe fer. I war poudir i annan keksoz ki mal, ki devret sanze. Akoz Sesel, ki mannyer pe arive, in preski pouri. E konm parey li i dir, mon pran son legzanp, i dir, si larb i pouri, fodre koupe, pran, detri. Wi. Ben, nou ava espere ki nou ava tir plito en bann brans mor e ki nou ava tay sa pye dibwa lanasyon Seselwaz, ki nou a kapab kontinyen port bann meyer fri. Definitivman, I mean, en bonnonm vreman avek bokou de sazes. Ou, a lepok, ben, mon konnen a lepok ou ti dan gard, ou ti dan lapolis. Ben, an 1977, letan koudeta arive, ou ti dan lapolis, ou? Wi, wi, mon ti dan lapolis. Mon'n servi dan lapolis depi 1971 ziska 1982. Ok. 77, letan ti annan koudeta, mon ti ankor dan lapolis, wi. Ok, ok. E konsernan ozordi nou tematik, parey ou okouran, se bann dispari, bann asasinen, bann ki'n ganny asasinen. Nou'n ganny en entervansyon konsernan bann Davidson Chang Him, Terry Payet in fer en temwanyaz de lapar son garson Harry, ki ankor annan bokou emosyon pour li kapab koz piblikman lo la. Donk Terry in koze lo son behalf. Nou'n ganny osi pti frer Gérard Hoarau ki'n vin koz en pe ek nou lo leksperyans lafanmir Gérard, li menm, apre ki Gérard in ganny asasinen. Nou'n ganny osi Madanm Carlette Tol, ki ti enn bann madanm Hassan Ali. E ki ou mazinen la kot nou'n arive la, konsernan bann dispari, bann asasinen? Nou'n war menm en komisyoner lapolis en pe letan pase ti fer antrevi avek John ki dir poudir Sesel i annan bokou koze lo linite, linite, me selman i mank vreman bann zefor pour rekonsilyasyon. Ki ou mazinen lo la? Well, i vre, i devret annan rekonsilyasyon lo sa bann disparisyon, bann asasinasyon, bann nou prop bann sitwayen Seselwa. Mwan, mon rapel byen, letan mon ti dan lapolis, zour Msye Davidson Chang Him ti ganny shoot, mon ti la kot kordgard. Well, ti annan bann lekip irzans la ki ti pran li, ti anmenn li lopital. Ti annan Dokter Ferrari ti la osi, ti vin donn li swen, first aid, eksetera. I devret annan en closure, Tex, lo sa bann disparisyon. I ti mal pour fer bann dimoun ki'n ganny asasinen, bann dimoun ki'n ganny disparet. I ti mal pour sa rezim ki la aktyelman fer, met en closure lo la. Ou konnen? Fer, parey toultan nou'n demande en commission of inquiry pour etabli ki mannyer sa bann dimoun in ganny disparet, ki mannyer sa bann dimoun in ganny asasinen, pour ki rezon, eksetera. Zanmen in arive. E prezan, i napa personn osi ki pe forse pour fer sa. Sa rezim ki la o pouvwar, i pe kasyet tou keksoz. Wi, i mal. Absoliman. Absoliman. E mon krwar, la kot nou'n arive prezan la, dan sa dinamik demokrasi, lafason ki lepep Seselwa pe eksprim zot, ki swa Sesel oubyen parey menm nou menm ki aletranze, ki pe servi sa bann nouvo teknolozi atraver lenternet, eksetera. Ki mannyer ou santi ou fas a lavenir prezan pour nou pep? Well, mon war zot pe fer en good job, bon, zot pe fer en bon travay, sirtou linyon lopozisyon la ki'n formen. Zot pe fer en bon travay. I annan Ton Pat ki mon admir son legzanp ki i pe donnen. Tou sa bann deba ki zot pe fer avek medya, eksetera, pour ouver lespri Seselwa, pour zot kapab konpran ki pe pase dan pei. Akoz dan pei ou annan en sistenm nouvel SBC ki sirtou avek gouvernman ki o pouvwar. Zot pa pas lenformasyon ek dimoun. Ou ganny lenformasyon zis pour 10 minit, apre sa i koupe, fini. Tou sa lenformasyon ki annan Sesel, tou sa levennman ki pase toulezour Sesel, pep Seselwa pa okouran. Pep Seselwa pa ganny lenformasyon lo la. Fodre nou enform sa pep. Sa pep devret ganny enformen pour zot kapab war ki pe arive, ki zot lizye i ouver. Ou konnen? Akoz isi kot nou ete, isi Kanada, nou annan konbyen, nou annan plizyer stasyon radyo ek televizyon. OK? Dimoun i eksprim son lopinyon ouvertman, libreman. Konpran mwan? Wi. Mon kapab sorti la, mon Ottawa, mon ale, mon fer demonstrasyon devan Parliament. Personn pa pou vin aret mwan pour dir mwan soz, pour met mwan dan prizon, oubyen met mwan dan kaso. I mon drwa. OK? Wi, wi. Sak dimoun i annan son drwa pour li eksprim son lekor parey, libreman. Ou konnen? Wi, wi. Sa sistenm viktimizasyon ki annan se nou la, fodre arete. OK? Mon sipoze ou'n tann sa lapel la ki Linyon Sanzman in lanse, Zedi pou annan en demonstrasyon ki pou konmanse depi Victoria, pou monte, pou al ziska kot biro SBC, konman en protestasyon. Ki ou mazinen lo la? Mon toutafe dakor. Mon toutafe dakor avek sa. Tou bann dimoun devret ralye devan sa, ansanm avek sa bann organizater ki'n aranz sa pour fer sa lamars, pour ale pour denons aktivite SBC. OK? Zot devret denons aktivite SBC ki pe fer. Demann ki SBC i fer. OK? I pa kapab zis la pour, I mean, taxpayers' money ki pe run SBC. OK? SBC pa la konman en soz, en zouti pour li fann propagann Parti Lepep. OK? Absoliman. Sa i pa normal. Absoliman. Lopozisyon osi devret ganny en say dan soz lo SBC. I devret voice zot lopinyon lo SBC. Absoliman. OK? Wi. Koumsa ki devret marse. Ben wi. Kennedy, nou ti pe mazinen pour sey ganny ou papa, Msye Jolicoeur, Sesel online, lo telefonn. Mon pa konnen si nou pou arive fer li ozordi, me dizon nou pa arive fer li, si ou kapab prezant li nou leskiz, e nou a sey ganny li kantmenm Dimans prosen. Dakor? Yeah, good, good. Mon a kominik avek li in the week ki vini la. Dakor. Mon a enform li. Wi, wi. Akoz mon ti fek koz ek li granmaten. Dakor. Mon dir li ekspekte en call from zot. Wi. E parey mon dir, mon tre kontan zot in ouver sa progranm pour pas lenformasyon avek dimoun. I very informative. Wi. Keep it up the good work. Mon ti a kontan osi profit sa lokazyon pour mon felisit lopozisyon, United Opposition in Seychelles, for the good work they're doing to educate the people. I mean, fodre i annan en sanzman Sesel. Tou dimoun pe kriye pour sanzman. Mon osi mon pe anvoy sa lavwa. Seselwa, fodre i annan en sanzman Sesel. Absoliman. Mon krwar ki nou santi sa divan sanzman, sanmenm ki nou'n apel nou progranm Divan Sanzman, Seselwa in ler pour koze. E mersi bokou pour partisipasyon. E nou ava an kontak pour nou kapab ganny ou papa enn de se zour. Good, thanks. I mean, all the best. Mersi. And have yourself a happy 2016. OK. E de menm pour ou e lafanmir. Mersi bokou. All right, bye. I was eight years old and running with the dime in my hand to the bus stop to pick up a paper from my old man. sixty-five, tension was running high at my school. There was a lot of fights between the black and white. There was nothing you could do. Two cars at a light on a Saturday night. In the backseat there was a gun. Words were passed, a shotgun blast. Troubled times had come to my hometown. To my hometown. To my hometown. To my hometown. Our main streets, whitewashed windows and vacant stores. Seems like there ain't nobody wants to come down here no more. They're closing down a textile mill across the railroad tracks. Foreman says these jobs are going, boys, and they ain't coming back to your hometown, to your hometown, to your hometown, to your hometown. Last night me and Kay, we laid in bed, talking about getting out, packing up our bags, maybe heading south. Thirty-five, we got a boy of our own now. Last night I sat him up behind the wheel, said, "Son, take a good look around. This is your hometown." Vibe City Radio, zis met dan nou stereo. Ras Ri. Nenport ki landrwa ou ete, ek Vibe City nou oke. Zot la pour fer lanmizik, bouze, ek Vibe City nou konekte. Nenport ki landrwa nou ete, ek Vibe City nou oke. Zot la pour fer lanmizik, bouze, ek Vibe City nou konekte. Parler ou konnen, defo deryer sa forget ou. Vibe City Radio, met dan nou stereo. Ras Ri. Straight. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the fight. Time getting harder, still we striving for better. And we not gonna stop till the battle is won and we get justice. 'Cause if you lose your stand, anyone will try to push you over, over and over. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Lift up your head and hold it up high. Vibe City Radio, Radyo Divan Sanzman. Wi, nou pou win sa fight. Napa swa, fodre nou win. Nou pe vin dan konklizyon nou progranm pour ozordi. E parey bann dimoun ki'n pe ekoute, nou realize pour dir sa en progranm ki'n, pour mwan anyway, pour nou dan stidyo, nou ale, en progranm ki'n vreman emosyonnel ozordi. Ekout temwanyaz bann dimoun ki direkteman ganny afekte avek sa bann dimoun ki'n disparet, bann dimoun ki'n ganny asasinen depi ler sa gouvernman in vin o pouvwar 1977. Ankor enn fwa mon pou remersi bann dimoun ki'n partisip ek nou lo progranm ozordi. Bann dimoun ki nou ti'n schedule, ki nou pa'n ganny sans ganny kontak ek zot, nou pa'n ganny sans fit zot in dan progranm. Nou prezant nou leskiz, nou pou refer en lot progranm koumsa mon krwar, akoz nou napa vreman swa, i annan sitan kantite keksoz pou kouver lo sa size ki nou pa'n kapab fit tou dimoun. Me parey mon dir, nou prezant nou leskiz, me nou pou retourn back, nou pou sey fer fason pou ganny zot. Ankor, mwan mon'n war sa en progranm ki'n vreman emosyonnel, enn ki pli emosyonnel depi ler nou'n konmanse. Tex, ou ti annan en keksoz? Me se sa, Brian, parey ou dir, nou progranm ozordi in annan en karakter spesyal akoz nou'n al dan, konman ou a dir sa, fer bann dimoun rapel bann dispari, bann ki'n ganny asasinen. Nou remersye tou bann ki'n partisipe. Terry ki'n koz de lapar lafanmir Chang Him, Ralph Hoareau, de lapar lafanmir Hoareau, konsernan lasasina Gérard Hoareau, Lonn. Nou'n ganny Madanm Carlette Tall, ki'n koz konsernan disparisyon son mari, Hassan Ali. Epi nou'n ganny Didier Confait, ki nou remersye bokou, ki'n vin koz ek nou lo disparisyon son bon dalon, Alton Ah-Time, e osi Simon Desnousse. I pa'n tro al dan detay Simon Desnousse ozordi, mon konnen poudir sa osi i en ka ki'n afekte li en kantite. Nou'n tann osi Kennedy Jolicoeur, ki'n rakont nou poudir li menm konman en gard, kelken ki dan lapolis, dan lapolis trafik, otan ki mon rapel, sa lepok, ki ti kot Kordgard Santral sa zour 5 Zen 77, letan Davidson Chang Him ti ganny asasinen devan Kordgard. Nou ti anvi kontakte serten dot dimoun ki ti'n pare pou koz ek nou ozordi. Nou ekskiz, akoz apartir di moman kot nou'n ganny kelken on air, letan bann dimoun in konmans koze, nou'n tant pou les bann dimoun eksprim zot, sirtou lo en size osi emosyonnel. Menm nou menm isi, nou'n war sa en pe, konman ou dir sa, tre, tre emosyonnel pou nou menm nou. I brouy nou konman santi poudir nou bann frer, nou bann ser in viv sa bann kalite troma, tromatism, bann sagren ki ankor lo leker en bann dimoun, bann dout ki ankor dan lespri en kantite dimoun. Donk, nou espere ki avek lagras, avek sa dinamik kot deplizanpli i annan Seselwa ki pe debout, ki pe eksprim zot, ki nou ava kapab arive aranze, vreman ganny en dinamik verite, rekonsilyasyon. Nou osi apiy sa demars ki in ganny lanse par Linyon Sanzman pour sa protestasyon, sa lamars ki pou annan depi Victoria ziska kot biro SBC Mahé, Zedi, e nou demann Seselwa pou sorti an gran nonm, e nou, nou pou fer nou mye pou et vizilan, pou et okouran ki pe pase. Donk, Terry Payet i avek nou, i ape prepare pou li kite. Mon a pas li laparol, dir en pti mo. Nou remersye tou dimoun. Mersi Tex. Ankor enn fwa, mon ti a zis remersye tou bann dimoun brefman. Mon pa pou al an detay akoz Tex in fini mansyonn tou bann, in dir tou bann non, bann dimoun ki'n partisip dan nou progranm. Mwan, ler mon ti pe donn sa account ki'n arive avek Harry, fransman, a en moman donnen, mon ti krwar mon pou bezwen arete akoz i vreman, vreman tousan e emosyonnel. Me fotespere ki bann dimoun in ganny en pe leklersisman lo sa ki'n arive, akoz in annan en kantite keksoz ki'n ganny dir an deor, ki'n al sorti dan en labous, in al kot en lot, annan de ler sa bann keksoz i ganny detournen by the time i ariv dan zot zorey. Me nou, ki nou pe sey fer, se ki nou pe sey fer mannyer pour anmenn laverite dan Sesel e fotespere ki en kantite sa bann konfizyon in ganny efase ozordi dan zot lespri e zot in konn plis laverite lo sa bann dimoun ki'n ganny disparet e bann osi ki'n ganny touye. Anba sistenm James Michel, nou pa pou zanmen vwar en Sesel ini. Nou pa pou zanmen annan lape dan Sesel toultan ki sa rezim i o pouvwar, akoz zot pa le fer en pti lepa toward laverite, met laverite deor, zot pa le fer en zefor toward rekonsilyasyon. E nou, nou krwar poudir sel fason pour annan en Sesel ini, en Sesel kot i ava annan lape finalman, en Sesel kot i pour tou Seselwa, se through en gouvernman ki responsab. E nou, nou krwar poudir Linyon Sanzman i sa gouvernman i pou kapab anmenn closure pour sa bann atrosite ki'n arive dan nou pei, pour ki nou ava ganny en Sesel kot tou dimoun i inifye. E se tou, mon napa gran soz pour dir. Mon dir ankor enn fwa, mon remersi zot pour ekout nou e a la prosenn fwa. Mersi. Byen, tou dimoun ki pe ekoute, mon krwar mon dernyen pour fer mon dernyen entervansyon. E mon napa bokou keksoz pour dir vreman, akoz mon trwa lezot koleg ki'n koze in dir preske tou. E parey zot in antann, in en progranm vreman emosyonnel ozordi, kot nou'n antann bann dimoun pe rakonte ki mannyer zot fanmir in peri anba sa sistenm, anba sa gouvernman kriminel, mon apel li ankor en fwa, ki pe diriz nou pei. E i annan en moman menm ki mon larm in koule letan mon'n antann sa madanm Carlette Tall pe rakonte konman yer son msye zis ti ale, pa'n zanmen retournen, konmsi ou sey met ou lekor dan bann sitiasyon. E mwan, mwan osi mon'n en viktim sa sosyete. Mon konpran ki mannyer zot pas ladan. Ou konpran, mwan mon'n sanse. Kekfwa mon pa'n perdi mon lavi, me selman mon asire ki annan en kantite dimoun Sesel ozordi ki pe pas dan menm sitiasyon, e si nou pa tir sa gouvernman o pouvwar, pou annan ankor nou bann frer ki pou perdi zot lavi. Alor, mon bann frer ek ser Seselwa ki pe ekoute, mon ti a kontan si nou tou, nou ti kapab met zefor ansanm, met zepol ansanm, annou sanz sa pei, akoz fodre nou tire sa bann kriminel o pouvwar. E mon ava dir zot, gard randevou pour en lot progranm. Dimans prosen nou pou la on air ankor, e kekfwa nou ava annan bokou keksoz. Kekfwa, posibleman osi Zedi, Nicole, nou kapab vin on air pour nou kouver en pe sa pti protestasyon. Nou a gete si vre i ganny materyalize, e ki mon krwar i pou gannyen, e nou ava koz ek zot pli tar. Alor, mon a remersye zot tou ki'n ekout nou, e mon a swet zot en bon lasemenn, pas en bon lasemenn. Randevou Dimans. Mersi. Time getting harder, still we striving for better. And we not gonna stop till the battle is won and we get justice. 'Cause if you lose your stand, anyone will try to push you over. Over and over. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Don't be discouraged by the pitfalls and their worries. Pain endure for a night, but joy cometh in the morning. And if you lose your soul, there's nothing to gain. It will be over. Over. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Nah go bow 'cause the colour of my skin. Nah go cheat because mi want fi win. Nah see the crown and still no know the king. Nah see blessing and no know blessing. 'Cause if you lose your stand, there comes someone to push you over. Over and over. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Time getting older, still we striving for better. And we not gonna stop till the battle is won and we get justice. 'Cause if you lose control, they'll send someone to run you